Evangelical Christian Church Annual Assembly kum 2018 lakah hawng kaltu zahkai assembly member zawngzawng ri tla, hi tuzân leikâng ah hinah umnâk hawngtu nan ektê Lalpa Jisu Krist min hen chibai kan bûk na asi. Kan annual assembly chu Lalpa Pathian malsâwmnâk zârah dunglei khat hen kan tleng rawh le thil chikip tla lakah a malsâwmnâk kan a ting, limtlângnâk, lâwmhnâk kan a ting. Churuangah chun Lalpa Pathian min chu sawr um seh. Thlachamtu nih, Pastor Rualchungnung nih thlachamnâk khawm ka theih ruangah chun thil dang ti lo rawh hen, kan hun tla khawm program phuang sarawt cherkhet ruangah chun kan Pathian Bible thu lakah kan hawng lût sawm lai. Masa hen Bible chân ka rêl duh chu Hebrai Kawhmi tla sinah lutsui kuat, tluan 4 chân 12 kan rêl lai. Pathian thu hi a nung le thil a ti kho le, namsau hâr nih nei um mi ngâk hen a hâr dauh le, nungnâk le thlarau, liahchân le thlik phel dip rê hen a tuk kho le, thinlung ah dawn mi le tum mi tla lakah thu a nei chawlh kho asi. Khan Ephesi Kawhmi tla sinah Paul lutsui kuat, tluan 2, chân 11 thawk hen chân 13 rêl lai. Churuangah a lânah nannih taksa phun dang, like khi ektê rêl hep lo lai, hinah chân 12-nâk dawngh rêlnâk hawng rêl lai. Laikulh hin lungumnâk rêrêng nei lo le Pathian lo ah um hen, thutiamnâk tla lakah khual um hen nan um mi kha theih kumza u. Tu lam chun Krist Jisu ah nanmah a lâi ah lâ tak hen umtu tla kha Krist thisen ah neihtir hen nan um rawh. Lalpa nih thu thianghlim kan ektê tlûnah bâwngmal kan sâwm piak seh. Kum 2018 kum pumpial hen mi kip ta rang ding thâwngthâng ṭha thu hi kan hawng sualpi le, local tla lakah, bial tla lakah, mi malmal titinâk tla lakah, Bawmram Gospel Centenary December kan nei mi tla lakhawm ah, a vei nihnâk ektê rual tak dût hen kan nei mi tla lakhawm ah, tutan ah Central TKP le FKNP rally tla lakhawm ah, chutan assembly lak ngelchel kan sualpi rawh le, kan theih fiang tâwk ual rawh ding hen ka lung um. Chun ka mâi ah thusimtu tla nih khan hi thâwngthâng ṭha umzia thu tla, a herhzia, a rianṭuan, masâwnnâk tla, khamhnâk thil chikip tla kan ngâi le, tuzân leikâng ah kei rangah vauh bîk thupi um mi chu thâwngthâng ṭha nih thil a danglamtir zia, ṭangkâinâk le a rah. Hi hi thupi pathum hâwi hen sût ding hen an hawng ka pêk mi hi kan zauh set chun thu pakhat cho asi. Danglamtir zia, ṭangkâinâk zia le a rah kan zauh chun thumun khat. Tuzân leikâng ah hinah kan hawng mi zawngzawng tla kan a zauh chun hi thâwngthâng ṭha ruangah asi ti masa phawt hen kan theih lai le, Pathian nih hi kan Bawm mipi tla hi malsâwmnâk cherkhet hen hawng kan vawrh. 1918 kum hun ah le khalân ah Bawm fa umtu tla zei hâwi si lai aw ti hen dawnnâk hawng nei bâk u nih. Nan mitthlam hawng lêngtir u le zei hâwi hen kan um. Keimah ka ngâksia liau men ah ka muh na mi nungâk tla men ah zei lo kawrdawh an ruk lo rih. Ṭhi hen an mâilei tla kha an phih, fên phel an fenh. Mipa nih kawrdawh an ruk lo, rên pareng kei hen ka muh na. Churuang chun hi Thâwngthâng Ṭha tuzân leikâng ah kan ngâi mi hi mikip ta rang ding Thâwngthâng Ṭha lâwmh thanawm kâi tak hi thu hi minung awka suak si lo le, vân mifial tla nih kan Lalpa Jisu Krist suaknâk Thâwngthâng Ṭha durâpu tla sinah mikip nih an tawng khonâk ding hen mi niam chem, phun niam chem, rianṭuan lak khawmah niam chem mi tla sinah an phuangnâk thu asi. Churuangah chun hi danglamnâk thu kan hawng sim chun masa kan theih ding mi chu Thâwngthâng Ṭha hi thlarau ah ruangsuahnâk thu, thlarau ah thawsuaknâk thu cho si lo le, taksa khawmah civilization leikâng ah kawhmuhtu pakhat asi. Kum 42 lân ah Tripura State ah ka kal liauah Tripura kan unau tla nih an hawng thawh le, an lal lunglotu nâwngah an um le, kan tlâk niam tuk rawh, kanmah ngâk hen phun nau tla men ah an ṭhangso vima sinâk leikâng ah, lungtu sinâk Kristian kan si lo rêngrêng hen Jisu Krist ka lal leh ka ruangsuahtu asi ti kan pawm lo chun zaliau khawmah kan ṭhang kho awt lo, an ti le, kha liauah practical ministry ka kal mi dang ngâi ah chawlhkâr kip ah minung 40, 50 vêl baptisma an changtir na. Churuangah tusun ni ah kan kiang, kan kam, kan sîrpak, kan mâi leikâng hawng zau nik rawh. Kan thuamh thil chikip hi zei ruangah asi? Hi zawngzawng danglamtirtu hi zei mi asi kan ti chun Krist ah unau tla, Thâwngthâng Ṭha asi ti kan theih hmasa phawt la le. Churuang chun Thâwngthâng Ṭha nih hin thlarau ah thawsuaknâk cho si lo le, nunchan thil chikip, kan in lo khuasak, kan din kan ei, kan ruk kan aih thil chikip hawng kan danglamtir asi ti kan theih lai. Masa kan Bible châng rel nih khan zei ti? Pathian thu chu thil tikho zia, thinlung dawnruatnâk chikip tla, kan tumnâk tla khawm, thlik tla khawm, thel dik khawm asi. Thil tikho zia chu. Chu thil tikhonâk zia tla chu tusun ni ah nang leh kei tla hi kan si. Bâwm fa nih hin lunglotu kan si liauah thlarau mui ah um mi tla kan si. Mang ah ran hâwi cho hen um mi kan si. Chêu muh lo hen thingkung mul kan muh kan sawnh. Mau bul kan muh kan sawnh. Kha lei ah sih um ti ṭihnâk hen a khat. Thlarau nâwmtâm khuri ṭihtu tla kan si. Kan lungnâk ni leh thla, vân arfi tla khi kan sawnh lo. Kan sawnh, kan lung mi chu Khuzîng Pathian chu kan lung bâk. Sikhawmsele chu kan sawnh mi tak chu khuri asi ving. Khuzîng Pathian chu a ṭha ruangah khan kan sawnh lo. Kan rangah râi pêktu, dam lo zawt fâh tetu, kan lo fâng tla rawksiattu chu zei rawh, thlarau nâwmtâm kan puh le, kha thlarau nâwmtâm lungâwitir ding hen kan sum kan pâi, kan ran tla, chawpe, kêl seh, vawk, uih, ar zawng chung kan veih mi zei khawm lo hen chawi hen umtu tla kan si. Sikhawmsele chu Pathian zângfahnâk chu a rokual zia. A hun chiah midik Lalpa nih kan fial piak. Reverend Edwin Rowlands thinlung ah chun hi kan ram tlâng dung ah ram thim Thâwngthâng Ṭha sim khonâk kângnung hâwl hen a hawng kal asi ti kan theih. Chu Thâwngthâng Ṭha mei chêu hi kan Bâwm ram tlâng dung ah a hawng tuh mi, a thla thla hen, a kum kum hen a châm lo, a hawng kal pa hen thu sim mi nih khan minung thinlung ah rian a ṭuan le, tusun ni hin a rianṭuan tla kan muh. Pathian thu chu a rokual hen thil a tikho zia tla, unau tla. A zei mi nih Edwin Rowlands chu a hawng chun minung panih a hawng put na mi tla kha anmah nih va hawlh le, a zeitin thu sim mi lai rawh ti zei mi zei mi nih an hawng ka deih mi tla um. Reverend Edwin Rowlands chu Mizo hawlh lakah expert. Thla 3 sungah Mizo hawlh hen duh duh hen Pathian thu sim kho an ti. Lâkaro 90 amah nih a leh leh Mizo hawlh hen tusûn ni ah Labu te tla tam tak lakah sak hen um. Tusûn ni ah Mizo hawlh standard tak hen an rîn an sim mi zawngzawng tla kha modified tu, remhfel tu khawm hi Reverend Edwin Rowlands asi. Churuang chun mi vânnei kan si Krist ah unau tla. Hi Reverend Edwin Rowlands hi a dam sung cherkhet harsatnâk a palnâk tla um. Mazân ah Pastor Lalduhsang nih sim hâwi hen Thâwngthâng Ṭha simnâk lakah chu tla zawngzawng chu tuar hen um khawmsele, tusûn ni chun Lalpa sinah Lalpa malsâwmnâk tangah um ngelchel ding hen ka lung um. Churuangah chun hi kan Bawm phun fa um dân, kan chang dân tla hi Bawm nih kan dam sungah ka mêt liauah an duh mi thil panih. Thil panih an duh mi chu a dam sungah Bawm pa nih a duh mi a dam sungah buh pasuan nih ei ding. Chun an lakah an thlah kho ding. A thil duh a tâwm zia bâk chu panih ko zât nih ko duh. An thlah an ei kho bâk ding, buh pasuan nih ei kho chun a tâwk. Têlfa nei, sînnâk le kângrêng ngaihtuahnâk nei lo. Têlfa tla chu zei, nu le pa châwmtu, ka rianṭuan kut sâwngtu. Têlfa tla chu zei, ka min phenhtu an ti. Tulân ah chun âu khawm nih min tu mi tla hi min ti kêl dêr kan lam nam lam kho si lo. Duh chun tra maw. Chu âu maw ruitu mâi ka to hen lâirêl kho mi asi. Chu vial. Hi zawngzawng kan mâwlnâk, kan din, kan ei tla a nâwmtam mi tusûn ni ah kha. Tî khawm hi salam kan din ngam lo rawh. Suang mi lo chun, khi ta ngam mi lo chun. A fîm mi, a thenhlim mi. Hi zawngzawng thil ṭhatnâk hawng um mi tla hi zei ruangah? Krist Thâwngthâng Ṭha ruangah asi ti kan theih lai le. School kâi ding kannih hun tla an duh lo. School kâi mi tla chu fa a vaih salam mi hâwi hen ngaihnâk an nei. Chungâk chun lo ah kal hen nungâk tlangvâl tla lo ma lâ sak pân haw timi kha lâwm an ti. Kannih school kan kâi mi kan hawng tlung chun le kan kal nawlh ah chun le kan zur rian, kan zur rian. Zei ruangah? Tlâng ah an um mi tla kha an nuam tuk tarai. Din ei ding ta le ei ding ko chu an nei. Chu hâwi hen um mi tla kan si. Churuangah chun kan in lo khuasak, kan din kan ei, kan chang dân thil chikip thlâk thlengtu chu hi Thâwngthâng Ṭha ruangah asi ti ka ngaih lai. Pathian khuaruatnâk ruangah hi Thâwngthâng Ṭha ruangah chun hi Bawmang Circle pumpi lakah mithiam sa chem Pu Vanlalngak BA pass masa mi hawng ngaihtuah nih rawh. 1962, he? 5 chu ECC min kan vuah kum na. Kha liauah Mirang lakah pakhat khawm ah BA pass um lo. Chakma lakah âu khawm lo hi Bawmang Circle lakah Bawm fa nih thiamnâk kan nei. Churuangah chun hi mi thil hi a ti kho zia. Bible lakah khawm tahṭhimnâk cherkhet tla kan mah. Kei chu example kanmah dîrmun thu khawng sim mi sele. Thinlung lei kha kan ti chun kan pu Paul thu kha kan sim support lai. Anih chu Juda sakhua ṭanh hlertu asi. Pasalṭha asi bâk amah sakhua lakah chun thih ngam hen rianṭuantu asi. Sikhawmsele Damaska khuavâu ah Krist chircheunâk nih a hawng cher hen Krist hen an sâwn le thu hawng pêk ni ah chun hi Thâwngthâng Ṭha ruangah pasalṭha Kristian nehsawhtu niam tak hen a tuar asi. A dam sung zawngzawng Lalpa Pathian rianṭuan hen um ti kan theih lai. Chun hi Thâwngthâng Ṭha hi tin ko hen a zân mi sele unau tla. Kan dung lei ah rianṭuantu kan pu le kan pa le tam tak kan sinah um lo rawh mi, thi rawh mi tla rianṭuan hamhnâk rah asi ti masa phawt kan theih duh. Ka pa nih a dam liauah a sim mi ram an lâk mi tla. Khuri, thlarau nâwmtam ṭihtu an si ruangah chun lungmâi cham kiang âu khawm nih lo vât ngam lo. Sih an ti, tuva ti an tawngh ngam lo. Mun zei maw, râng a zei maw, a chê renrun mi tla rengreng chu an tawngh ngam lo. Kha bang mun tla kha rel an vât pêk na ti. Ka pa le pa pi Lal Sang pa, Reverend Kual Thang le an dam liauah anmah âwka ngel chalen an sim mi. Kha mun kha an vât zek. Thi ding hen an ngaih mi an hawng thi lo rawh chun chê patlik nih an lung mi chu rokuangah a chak, zei khawm ti khonâk an nei lo, ram an lâk. Châwi in an neh na mi asi. Kerslang khua Hermai, Pu Zerem Pu a dam liauah nikhat chu khua an ṭem ti, khua an zerh mi. Khuasung ah âu khawm khuang le dâr tum ding si lo. Ruan tlâng âu le chit ti. Kha ni ah khan minung pathum rianṭuantu an um. Reverend Kual Thang, pa pi Lal Sang pa, Pu Lal Ngen pa, ka pa Siam Ting pa, pa ka rawh pathum. Khanah, Pu Lal Ngen pa nih timi chu, zeitin school cha kan sinh na mi nih, master. Zeitin hen dâr vuak lo thlo hen chun ngâksia tla zeitin hen kan sinh na lah raw, in kip chun kan sinh na chawh lo. Hermai sinah kal ti. Pu, school ngâksia tla chu dâr vuak lo chun a tawng lo te. Chun an in kipah kal ding khawm chu kannih khawm nih kan ti kho chawh awt lo. Ruang chu dâr vuak ding chu hawng kan pêk piak kho seh ti. Mah ngak vuak ko mah ti theih man lo han. Dâr kang, kang, kang. School an kai ti. Khanah, zei lo. Khani chu pumhnâk zan le fawn rawh, khuang tum dang herh rawh. Khuang tum khawm zarh mi. Pa Pi Lal Sang pa nih kha Pu Lal Ngen pa rang nang tum ti. Hermai nih khap mi ti. Ka pa Siam Ting pa nih ta piak bak ti, nang tum ko. Ṭih lah ti. An êng ti phat pak tum ding. Khanah tum kla ben ne tum ko. Hi e, Hermai nih kan kawh chun kei chu hi e, ka ngam lo, kan ta piak mang nai e ti, kei kum ko ti ka pa nih khan. Khuang tum me rawh. La an sak le khuang tum sawk khat rawh chun minung panih lat, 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 lat na ko ti. Che, khuang tum lo ding mi, kan zarh mi, khua kan ṭem mi, ka bang hâwi zei siar lo hâwi hen khuang nan tum ruangah Hermai nih an kawh na ti. An va tleng lam chu, anih chu an hazar mi rawh. Bawh a zel lo sinah, Hermai sinah. Khat tat tik ruan an kal le, kan na ti. Zeitin, Siam Ting pa, Lal Ngen pa, Lal Sang pa, hâwi hen nan um thlau. Khua kan ṭem ti kan phuang kan sim fer na te. Zei rangah ka bang hâwi hen khuang nan tum ti. Ka pa nih khan, dâr vuak lo ding ti, dâr khawm kha a vuak ko ruangah chun khuang khawm chu pâwi lai lo kan ti, kan vuak mi ma kha, a ti. Samah lai e, Hermai rangah an hawng mawh thluk ti rawh kha. Kan Hermai nih tum chu, mah pasun thawk khan khuang dâr reng reng chu khap si lo rawh, ten awng sal ti. Khanah, hi hâwi hen mun ram an lâk na mi. Umzia chu dun dân tla khawm kha an theih bak. Nikhat chu khual an tlawng mi, khuat lakah khuamin chuk si mat lo le an zarh dang ai perhpuk perhep. Ka pa nih khan van zoh le perhpuk kha a zeimi chu a limi um ti. An hawng sawnh na, an hawng auh na le, a lut khla lo, nan lut khla lo. Khua kan zarh mi. Churawh au khawm leng le tawk an zângfah hen kan rianṭuan kan lim lan lo chu nan hawng lut khla lo. Ti, aw hau an hawng suah mi khua tawk hen. Ka pa nih zoh, zoh la, rau le zei lo perhpuk kha a li mi phat muh ti le ke pi lu hen pek pek le, khum veng lawn ti. Zoh, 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 chan an lut ti le. Zeitin zia nan hawng lut kho? Perhpuk kan pirh ver mi chu piak ti. Sang na mi chu, aw, kei chu tuantuan ah zei lo nan perh mi salak ti, a li mi hen um ruangah ka lawnh veng, ka phawi le ti. Âu nih an hawng chek le ngâksia tlangvâl tla an ti mi ti. E, kanmah kan mawh la, Siam Ting pa reng chu kan neh khlai lo, ka ti nget ma kha a, an ti. Umzia chu ram an lâk mi hi thil mi ti si lo. Churuang chun hi harsatnâk, hamhnâk tla zeizawng tla pal hen Thâwngthâng Ṭha ruangah Thâwngthâng Ṭha nih chun mipi thinlung lâk hen danglamnâk kan ram Bawm fa tla lakah hawng um asi. Chun kan theihnâk, kan ngaihtuahnâk zawngzawng tla khawm kha masa kan Bible tu thenhlimh nih kan sim rawh hâwi hen thinlung ngaihtuahnâk, dâwnruatnâk zawngzawng tla khawm hi Thâwngthâng Ṭha nih a khuai kho asi ti hi kan thilti lakah hin kan muh asi. Chun Thâwngthâng Ṭha nih hin kan rangah zei a ṭangkâi kan ti. A ṭangkâinâk leh masa a rah tla chu a fawnh dip ka ti kha. Sikhawmsele Thâwngthâng Ṭha tusun ni ah um lah sele, tusun ni ah nang leh kei hinah kan um ding asi. Thâwngthâng Ṭha zârah chun zei Pathian nih ruangsuahnâk lampi kan awng piak. Kan Lalpa Jisu Krist nih keimah hi lampi, thutak leh nungnâk ka si, keimah ka lo mi chu âu khawm Pa ram nan tlung kho lai lo, a ti mi thu kha hi Thâwngthâng Ṭha ruangah tusun ni ah hi mun ah umtu tla kan si. Tusun ni ah hinah kan a dil mi kan thilti zawngzawng tla khawm Krist ah unau tla hi Thâwngthâng Ṭha ruangah asi ti kan theih lai. Tusun ah nang leh kei nih kan thinun khawm ah lungumnâk kan nei. Vân Jerusalem ah kut a sak lo zungzâl in kan Lalpa Jisu Krist nih kan sak piak na lai ti mi lungumnâk kan nei. Hi lungumnâk hi sakhua dang âu khawm nih an nei lo mi asi. Thi chun dangdang thi nawlh ding. Kannih Bawm fa kan ti ko lai. Lungtu hinah kan um mi tla, Bawm tla nawngah thu ka sim mi asi ruangah Pathian malsâwmnâk kan a ting mi hi a rokual asi. Thâwngthâng Ṭha ruangah chun Pathian nih ruangsuahnâk lampi. Pathian nih zei a ti kan Bible lakah Johan tluan 3 chân 16-nâk ah Pathian nih laikulh thungâi a dâwt le churawhchun a Fapa neih lem a pêk. Amah chu âu zawng a zumhtu vial thi lo hen zungzâl nungnâk an nei khonâk ding hen. Hi thumal hi kan Bible bu 60 leh bu 6 pumpi zei tlângkâwmtu mah kan ti lai. Thupi asi. Hi thupi tlûnah ngauh hen Bible bu 60 leh bu 6 rîn asi ti kan theih lai. Amen. Chu chu umzia chu Jisu Krist chungsâng thu. Chu chu Pathian zângfahnâk chu mikip rangah pêk asi le, sikhawmsele chu a lâktu rang cho ah tawng asi. Hinah hin mikip rangah Thâwngthâng Ṭha te rîn um khawmsele unau tla, mikip nih an tawng kho lo. Zeirangah? Hinah hin condition um bâk, a duhtu vial ti. Thâwngthâng Ṭha duh lo mi rangah chun pêk asi lai lo, pêk asi lo. Hinah missionary list nan um mi zawngzawng tla kha zawngzawng na maw kan Bawm ram an hawng nan ti lai. A zei mi chu an hawng mi taktak kan Bawm fa rangah ti hen. A zei mi tla chu khualtlâwng hen hawng kan tlawh na mi tla, min tla asi. Tam deuh chu. A bîk tê an hawng mi tla chu kan unau Maria tla nawngah. Pastor H. Dal men kha Maria ram ah kum 10 rian a ṭuan le lungtu an tawng kho lo. Khanah khan hi kan Bawm ram ah khan Pastor Superintendent mawhphurhnâk nei hen saphawt tla a thiam ruangah a hawng kal mi asi. Chu an thinlung changnâk kannih rangah malsâwmnâk. Juda tla nih Messia an muh ṭhelnâk ruangah chun Gentile, Juda mi si lo mi tla nih malsâwmnâk an ting mi hâwi hen kannih Gentile tla fa tla khawm nih chu malsâwmnâk kan ting bâk asi. A rokual asi unau tla. Hallelujah! Lalpa min chu sawr um seh. Amen. Churuangah chun chu muh ṭhelnâk maw chu an thinlung khonâk ruangah chun malsâwmnâk kan tawng le tusun ni ah missionary fialtu kawhmi kan hawng si. Amen. Thâwngthâng Ṭha chu a rokual zia. Churuang chu tusun ni ah nang leh kei chu kan mit a dei bâk rawh. Churuangah chun kan mawhphurhnâk tla khawm hi a rokual hen a lian asi ti kan theih lai. Lungumnâk Krist ah kan nei. Churuangah chun tlaiter lo hen a rah tla tusun ni ah hawng kan daih sele. Hi Thâwngthâng Ṭha rah hi zei na ngeih bâk ti sele chu dangdang kan sim lai. Kei nih ka sim mi chu hi Thâwngthâng Ṭha rah chu hinah kan to mi tla asi ka ti. Zângfah kan ektê bân kan phar lai ne. Hi bân phartu zawngzawng hi Thâwngthâng Ṭha rah asi ti. A dik nan ti ma? A dik. Chu masa ka sim mi kha kum 12 lân ah Tripura State ah ka va kal. Ka liau ma tam tak chu a suak khawm nan suak lai lo rih. Thu ka sim Tlângsâng ah Pastor H. Dal umnâk khua tak lakah an biakin ah thu ka sim mi. Ka ti piakna mi chu a lân ah Bawm ram ram thim ti hen hi kan Bawm ram tlângdung rangah thla nan cham mi, sum leh pâi nan thawh mi, poicha chakli tangka sêu nan thawh mi, fak fang ṭhuam nan thawh mi tla Lalpa nih mal a sâwm le tusun ni ah chu nan thilti rah hi nan mâi ka hawng dîr hi ka ti piakna leh mi tam tak tar tla mitthli a tla an a lâwm mi. Chu hâwi hen mi tam tak tla mitthli tusun ni ah chu Thâwngthâng Ṭha ruangah chun mitdeinâk kan a ting. Chu mitdeinâk hi a salam silo, unau tla. Mawhphurhnâk a lân chu zeikhawm kan theih lo, kawng lungfung rîn ding zeikhawm kan theih lo, zeikhawm kan nei lo. Ei ding cho kan hâwl. Pathian nih tual chu mal a sâwm le hi lakah a ṭuan huam mi zawngzawng nih ei muh tlâk a tawng. Kha liau hun ah Bâwm fa tla nih â puar an mi chu zei rawh? Â puar an mi chu sakah. Sakah thiam mi nih mipi nâwngah sa a kah mi, sa pazeizat a kah hawng sim rawh chun kah kha lo mi tla chu an mun chiping chiping ti an ngamh lo mi. Tu hun ah mi thiam tak chu thiam mi hotu lian hawng chun le a mâika ah kan chawntet mi hâwi hen kha sakah thiam mi pasal ṭha mâika chawntet ti chik ngam lo. Kah kha lo ruangah chu liau kan dîrmun tla asi. Churuangah chu Pathian malsâwmnâk rah chu zei masa kawng ka sim rawh kha. Pathian malsâwmnâk ruangsuahnâk tingtir kan. Pathian nih a fapa, a fa vuan kan siam. Âu zawng pa duh zia tutu zawng chu zei ka unau tla an si ti ke. Unau tla kan si. Jisu Krist nih unau tla hawng kan ti chun kannih chu âu kan si lai rawh ne? Pathian fa ngelchel kan si. Hi kan Bible ngelchel khawm khan kan Bible nih zei ti? A timi chu hinah Pathian nih amah fa vuan kan si. Kan Lalpa Jisu Krist kan lungnâk zârah chun Pathian fa sinâk tingtir hen kan um. Vân a ro tingtu kan si, mi rokual kan si zia chu. Pathian nih tlâwm tak hen hi laikulh ah kan mêt liauah um khawm sele chu Lalpa Pathian malsâwmnâk, Pathian rokualnâk chu lang hen tusûn ni ah chun zei kannih chu Lalpa Jisu Krist unau kan si. Lalpa Jisu Krist far le nau tla kan si. Lalpa Jisu Krist ro tingpitu kan si. Chun nûnah hi laikulh hawng kal nûnah hinah kum 1000 lairêl tikah lairêlpitu tla lakah mi kan si. Mi thenhlim tla kan si, unau tla. Mi rokual kan si, tusûn ah hinah kan um mi tla hi a rokual tuk. Chu ui tluk thil rokual nang le kei tlûnah hawng kan thâng chun kannih nih zei kan ti bâk lai rawh ne? Mazân tuzîng ah a zalo phâr chungchâng thu khawm kan ngâi. Phâr pali thu tla kha. An timi chu thaizing tiang kan ngâk chun kan tlûnah thil ṭhalo hawng tlung lai ti, rêpnâk hawng tlung ngelchel lai ti. Phârpui tla nih chun kal reh ding duhnâk an neihnâk san chu an dîrmun kha masa phawt an sût. Ei ding nei lo, thi rawh ding mi an si zia an thei. An hawng chun, thinah khuapi sungah umtu tla, buh an nei lo hen, ṭâm le hâl hen an um mi tla, theihnâk an nei, an thinlung hen an muh. Thinah ṭâm hâl fâk zia chu Jeriko ah nu pahnih lamchâng chu fa an thah le an ei ti. Nu pahnih thu an ruat mi rawh. An sungvâng chu kha lo rawh. Nang fa kan thah lai, kan ei lai. Kan ei hep chun, nang fa kan thah lai, kan ei nawlh lai. Thu an tîm zet an fa ei hep. Phat nu fa kha an hawng thah ding hawng hawlh le siang pal lo rawh. Lal sinah lairêl ding an kal. A râpthlâk zia chu. Nu nih fa thah hen ei kho ding chu ngaihtuah phan silo silo ma mu. Chu khawm chu ka hâwi dîrmun ah um. Kha ruangah chun hi phârpui tla nih anmah dîrmun an sût nûnah kha khuapi sungah umtu tla dîrmun an sût le decision, thuthluk an hawng nei mi chu zei? Thaizing tiang kan um chu Pathian rêpnâk kan tlung ah hawng tlung lai ti. An kal reh. Phâr tla zeitluk an chak lai khawm chu Bible an kal reh le ti. Mipi tla, khuapi sungah mi tla an va sim na. Ei ding an tawng. Thawsuaknâk an ting. Krista unau tla, tusûn ah nang le kei nih chun Thlarau ah muhnâk kan nei rawh. Thâwngthâng ṭha chu lungnâk hen Krist Jisu ka lal le ka ruangsuahtu asi ti kan pawmnâk ruangah chun Thlarau ah ruangsuahnâk kan ting rawh. Hi kan ruangsuahnâk hi Thlarau ah ruangsuahnâk cho silo, unau tla. Tusûn ni ah hinah Lalpa min hen kawhmi lakah rian nan ṭuannâk zawngzawng, nan thlan thisen suaknâk zawngzawng, lawh lo hen rianṭuan hen hun nan mang mi zawngzawng, Krista unau tla, Kan sim duh na mi chu Pathian Bible lakah ri in um hâwi hen, nan min vân lusui bu ah ri in um ngelchel ti fiang tê ngam tak ka sim ngam. Amen. Tu mi chu keimah thu silo, Pathian Bible thu. Pathian nih na rangah lâwmman an siah piak. Chu chu lâwmman chu kei nih kan suh kho lo. Chun kei nih kan pêk kho lo. Nangmah nih na san tlum hen chun na hâwl hen ta bâk ding. Ruangmifial Paul nih zei ti? Nan ruangsuahnâk thu ruangah chun zei, thir le lau, lau le thir buan a ṭang u ti. Churuangah chun tusûn ni ah kan ṭuannâk, kan hamhnâk zawngzawng tla hi Lalpa ta asi. Zei mi nih thawhlâwm chu, zei rawh, hotu tla ei ding kla ta. A dik, khat lakah a dik ngâk. Hotu tla nih, staff kan lâk na mi nget ei hi e. Khawmsele kan rianṭuannâk thil chakip tla kha. Veikhat, Pastor Rual Chung Nung nih, hi Bandarban local ah a sim mi. Pastor tla chu, zei rawh timi chu, tape record ti. Tape record. Battery thuntu chu nang. Battery na hawng thun chang chun le, a hawng on mi chu zei rawh, thu a hawng sim mi chu nangmah rangah. Churuang chun tape record maw zei maw kan tum hen battery kan khumh, tu lan tu chun a herh lo rawh le ka, current tam ruangah. Battery châwknâk âu khawm nih heu kan ti lo. Zei rangah a hâu kha kan ngâi, kanmah nih ngelchel kan ngâi nawlh ruangah. Chawi hen, hi pastor, mifial, missionary tla rak kan ṭangpi na mi tla hi, pulpit ah kai hen, thu an hawng sim mi chu âu rangah? Amah a rang silo khe. Amah a rang chu a rianṭuannâk kha amah a rang si le, a sim mi a kâ suak tla chu zei rawh, mipi rangah, a pêktu tla rangah. Churuang chu kan rianṭuannâk tha zawngzawng hi Lalpa rang kan pêk mi tla hi vân ah lakho um asi ti kan theih ngelchel ding. Tuah kawhmi upa tla rangah zei lal lakhu um kha, pêk ding mi kha. Rokualnâk lal lakhu chu kawhmi upa pastor tla rangah siah che asi. Chu Pathian Bible nih kan sim thei. Chun rianṭuantu zawngzawng tla Lalpa min hen rianṭuantu tla chu zei, malsâwmnâk chu kan dawk rilmal ding asi le. Churuang chu hi laikulh kan dam sungah Lalpa rian kan ṭuannâk tla hi minung sawr lo khawmsele, Lalpa sawr lo ding hen ruat la. Pathian nih thu thenhlimh kan ektê tlûnah bâwngmal ka sâwm pêk seh. Amen. Tuah Pathian sinah thlacham hen kan kûl lai. Aw Lalpa, kan Pathian, kan Pa chungnung chung vân ah mi. Nang chu malsâwmtu, zeizawng theihtu, thiltikhawtu na si. Na thu chu a rokual hen a chak ti khawm kan theih. Chu na thu thenhlimh na thâwngthâng ṭha zâr ah chun, tusûn hi Bawm fun fâ zalu a zâ kan hawng sinâk hi Lalpa, uang ding zeikhawm kan nei lo, nangmah malsâwmnâk zâr asi ruangah. Churuang chun Lalpa, kan tlûnah mawhphurhnâk rit tak nang nih a thâwt ah, hi thâwngthâng ṭang kan pêk kho hen a thâwt hen mi sinah sim ding thu na hawng kan pêknâk tla chu bir tak hen zumhkâi tak kan ti khonâk ding hen Lalpa, na malsâwmnâk kan ngiar asi. Amen. Tuzân leikâng Lalpa, hinah ka mâi ah totu, ka sîr ka phak ah totu zawngzawng Krist ah ka unau tla hi Lalpa, nangmah dâwttu an si. Churuang an rianṭuan thil chakip tla lakah, an dîtnâk tla lakah nang nih tha hawng pêk na lai. Hi kan dam sungah na rianṭuannâk chu Lalpa, kan dam sungah rianṭuantu zumhkâi kan si khonâk ding hen an rangah leh ka rangah thla ka hawng cham asi. Amen. Tuzân leikâng kan thusim tâwitê chu Lalpa, thil tam tak a rang tling lonâk, a tling lonâk tla khawm um kho. Chu tla chu kan ngaihdam hen, kan sim tâwkah mimal mal thinlung ah rian hawng ṭuan ding hen ruang kan suahtu kan Lalpa duh tak Jisu Krist min thenhlimh hen kan deih asi. Amen.